Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, dal·ni tarik de 9, 6 month, 2026. De dal·naba anga na·simangna angni formulani gita second-na ra·benga, jemangan second-ko kal·na ska, kal·na gita man·agenmo. Jemangan na·simang second-ko, angni second-ko on·atako na·simang first-ko kal·na ska, kal·na gitaba man·agen. De dal·ni hisaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o baita kal·ana, 52 kal·ane, 52 kal·a, second-o de baita kal·a, double 6 kal·amo. Ia double 6 kal·gipao anga na·simangna mijalo de nange man·ja, anga pial number-ko de mingbonga select ka·e on·achim an·tangni idea gita, an·tangni formulani gita, ian na·simangna mijalo de nange man·jajokmo. Je ong·bo, jemangan na·simang dal second-ko kal·na ska kal·na gita man·agen. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Dal·ni hisapo anga na·simangna angni formulani gita house-oni a·bachenge on·atna. Jemangan house ra·na skode na·simang 3-ko ra·bone. 3, 3-ni value-ara 8. Ending de baitako man·ana? Anga 2-ko man·ane. 2, 7. Da·ode jemangan na·simang house ra·na ska, jemangan house ra·na skode na·simang 3 ming 8-ko ra·na gita man·gen. 3-ni value de 8 mo. Ending de na·simangna 2, 2-ni value de na·simangna 7. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigni gapgen, jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·bo. Na·simang uniko house raraniko skanggipa 83, 38 dake kal·bo. 72, 27, 82, 28, 37, 73, 32, 23, 87, 78 iako na·simang kal·na gita guti mingchigni gapgen, jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·na gitaba man·agenmo. Apsan dake anga na·simangna pangnan house ending-oniko tari kal·china, jemangan tari kal·na kusi ong·a, tari kal·aibo. Jemangan kal·na ska, kal·na gita man·agenmo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita pial number, direct number, hit number-ko ra·bengamo, jemangan angni formulani gita kal·a ong·ode na·simang kal·na gita man·agen. Jemangan na·simang pial number kal·na skode anga mingbonga select ka·ede ra·baamo. Haida kal·gen, kal·jagen, iakode agana man·ja. Basaobade salgni apsan dake kal·aia, salgnirangnan pial number-rangkoba joljol kal·aiamo. Dal·ni pial number de, jemangan pial number kal·na skachim, double 8, double 7, double 2, double 0, double 3. Iako na·sima ra·e nina gita man·agen. Ripengrang, uniko de na·simangna angni formulani gita ia double 7-ko on·atenga, ia double 2-ko on·atenga. Jemangan pial number kal·na skode kal·e nibo. De, apsan dake anga na·simangna direct number-koba ra·benga, jemangan direct number-ko kal·na skachim. Direct number kal·na skode anga 2 house-oniko select ka·e ra·benga. 25, 25, 28, 29, 20, 24. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, uniko de na·simana ia 28-ko on·atenga. Ia 20-ko on·atenga. Jemangan kal·na skachim kal·na gita man·agen. De apsan dake anga na·simangna dal·ni bako hit number-koba bon·kame on·atna. Jemangan hit number kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Dal·ni hit number-ode 75, 71, 79, 70, 74. Iako ra·e nina gita man·agenmo. Ripengrang, uniko de jemangan na·simang hit number-oniko kal·na sikachim kal·na gita man·agen. Dal·ni hit number-ode na·simana anga ia mingbongaoniko na·simana select ka·e on·atgen. Jemangan kal·na sikachim ia 70-ko kal·e nibo. Aro ia 75-ko kal·e nibo. Jemangan na·simang hit number-oniko kal·na sikachim kal·na gita man·agen. Ian na·simana anga mingbo mingbo select ka·e on·a, jemangan kal·na sika kal·aibo de. Dal·ni video de rangsan nisupa sakantikon mitela.